Ni serai tetseo küvünü puro. Ni shi do dinano yo. Kati kürao lü chipha tümüza küsü Pfusato Tetseo, Chokri area vetha. Pütü minute müvale. Kati künao lü shiri, chipha tümüza küsü Pfusato Tetseo, Chokri area vede. Nzi künalo küba, chipha kümüre küsü Pfusato Tetseo, Chokri area. Chipha tümüza küsü Hübo Vese, Phek area. Ni künü küba sato lü uko referee score vale zü sü balo. Ni sato lü künü sü koto ni puto sakamo mu vene to ni ka ni shi to ni na yo. Ni künü küba sato lü ni to practice to, main referee za chita pro, assistant referee post to sijo. Kati kürao lü chipha kümüre küsü Pfusato Tetseo vetha. Assistant referee post to. Ready? Kati künao lü shiri, chipha kümüre küsü Pfusato Tetseo, Chokri area vede. Tsü kümülo thüma chipha kümüre küsü Pfusato Tetseo, Chokri area. Chipha kümüza küsü Hüravo Vadeo, Sechekü area. Ni ni sato lü tume tilo vepoto tuni, ni ni shi to dinamo yo. Pütü minute müvale. Kati kürao lü chipha kümüre küsü Pfusato Tetseo, Chokri area vetha. Pütü minute müvale. 30 seconds left. 5 seconds left. Kümüre küsü Pfusato Tetseo, pu kulasu maumi rünalo kümüre pü. Uchuto Venuzo Dawhuo, chipha tümüza küsü, pu Thenyizümi rünalo kümüre pü. Pütü minute müvale. 30 seconds left. Kati kürao lü chipha tümüza küsü Venuzo Dawhuo vede. Chipha tümüza küsü Venuzo Dawhuo, pu Thenyizümi rüna kürü mi pü, mu pu CWA, Chakhesang künütü yoli basü champion ti kübami pü. Pfusato Tetseo, pu pulazü omi rüna lü kübami pü. Pu shiri CWA lü 4th position mo, 3rd position mo kübami pü. Kati künao lü shiri referee sasi kaküsü, chipha tümüza küsü Venuzo Dawhuo kübe.